Em i ekipa, kate so lenđe ma celo vreme, em i podrška so lenđe ma celo vreme, brez da tu džanea ano mane, em šunea so vakerava. Nadinava ma deka i opozicija da ka ovel konstruktivno, pa kola štar berš ka kera ko interes zaedničko i šukar ki buti. Me sar gradonačelnik ko naredna štar berš ka dav sa mandar, te kera ko pošukar, sar so sine amari parola, te kera buti ko pošukar dživdipe sa e manušenge so živinena ki opština Šuto Orizari. Ka založinama te ova konstruktivna sare gadžencar, agjaar e čhivamencar, te ova podednakvo raspredelime svugde, od kanala, sar so ka oven, o infrastrukturna delja podelime, znači lengere da ulice, lengere da osvetluvanje, lengere da kanalizacija ka sredinen, sar so ka oven, ka kera buti pošteno pred se, ka ova skroz sprotivno taro akava so sine ovto berš, em te sikava deka ki Šutka da šaj živinela pe šukar, ki Šutka da trebela ka ovel amen šukar administracija ki opština, em ki Šutka da trebela ka ovel o gradonačelnik pred se dad e opštinake, em te sikava sarinenge sar trebela te kera pe buti. Oven saste, em prodolžinaja kola štar berš zaedničko.